म पाणी दुनी, बाती दुनी, तरी मार सासू मन हातरा करीच न करेवाळ पच करच। सासूरी वाते जर भारकी, बोडीरी वाते जर भारकी, तो घरेम टेंबा व्हच, चार दार घर सुखेम चलाणू। कारण आपण आम दिके कालेन मोर्चा, से बेटे जन्मालम सेरकी चमच। कालेन मोर्चा, 5-6 महिने आगे कलेक्टर पर 30, 35, 40 वर्ष कुणकुंडा, 150 कुणकुंडा। कशर मोर्चा काढे हो? कलेक्टर, भासिंग, रातरशात, घोडे बेसन मोर्चा, के पर, कलेक्टर उस्मानाबाद। दुष्काळ जाहिरात मागे काई हो? हनु कोनी मागे, वो काई मागे? बायका द्या। बकळ कुणकुंडा, बकळ टाटेम छिजार निठे की छाप, बायका द्या। जन कलेक्टर केलागो, बायका काई गोदाम भरोच काई, घर भरोच काई, केलागो, बोला ही पुडी काढून दिये न तो नोकरी द। कलेक्टर केलागो, चपरासी करूचू। दवाखाना झाडेन धोयेन चपरासी बनाता भानव करी। पण बापडी कत्ती तो बापडी छ। जन कुणकुंडा वोन केला, हमार नसीब फुटगो, हमार नसीब फुटगो। लाडकी आयवाळे फुली तरी जबरदस्त काम करो, जबरदस्त काम। वंदार भजन करो, वंदार भजन। मारो मा याडियो मासेर गोळा केरो छ वो। पेटे मायती मासेर गोळा केरो छ, मारो मत याडियो गर्भे मा। मन लाडली सोबनी काई कच घरेमा। काई मांग्याल तू या मतो ना? काय? मार मत, पण आप काय हेरो छ? हा। दोई जणा सारे छ भासरा। 2.5 महिना हे जर केनी पुछे कोनी। वा। 2.5 महिना हे जर। शाबास। चोट्टी चोट्टार नाई दोई जणा धासन जारेच। बीड जिल्हार दवाखाना बंद हेगे मामा। हा। बीड जिल्हार दवाखाना बंद हेगे। वा। अब विजापूर, कोल्हापूर, सोलापूर येन जारेच। शाबास। दोई जणा जारेच। हा। दोई जणा जाता ही तपासरेच। काय? छोरी हेणू तो, हा। छोरी हेणू तो खड्डा मा कपडा कचरो जो फेकणारेच। वा। छोरी हेणू तो फेकणारेच। हा। छोरा हेणू तो घराला रे जा। छोरी हेणू तो फेकणार साटार गाडी काय भरन मेलच। वा, वा। ठाल हेती हरण देती झोटावच। शाबास। पेटे मायर मासेर गोळा ववडी फेक्यावच, डंग डगत हरण देती होटावच। वा। आवडा मुंडो करन आवच। शाबास। छोरा एम हेणू तो? हा। छोरा हेणू तो कोल्हापुरी 3 किलो पेढा लावच। वा। हाल किलो काढून तांडे मेटोजन भुऱ्यावाळी याडी बेटी येतो कोण केरी। कशार येतरेच क पेढा? हा। जन वेरे हाते ती पेढा देरी निकू केरी, छोराच छोरा। यम छोराच। वा। तपासेन गीती विजापुरेन, छोराच यम। थांब जरा, तार छोरा हेटाय तर। वा। जेर छोरा जेन से मालम वेगो। वो मन दी से मालम वेगो। वा। जेर छोराच जेन मालम वेगो छ। हा। जन वो नवमीनार नो दन हे 9 महिना 9 दन हे जाय जना। वा, वा। वो लाडेली आये ये घरे मा। शाबास। तम देखो नी, आज बी ऐसे बेटी जो कोण। जन फडालेन जन जाग झाडो छ नी? हा, हा। फडालेन जाग झाडो, जे छोरीन हुबर बितायनी, मार पोती छ, हा। ओपरेन मन कळो। वो याडी जाग झाडरी छ, जन बारक्या से हाते मा, या म झाडू चु मा, गाडी रे मजो हाते मा फडालेन हानो किसच। हा। पाचवी, सहावी रे संडियान पाणी मांगन देखो। संडिया, जेर सारू पेढा येते जेर सारू चिवडा लावच, केळा लावच, अन हमार लाडेली बेटीन एक केळा दच, अन छोरान दी केळा। मोतीराम राठोड, ये मामा समती आपे 51 रुपया सप्रेम भेट। दी छोरा आज बी हाटेर लाय होऊन जाते कामेरी तांडे। छोरीन एक केळा, अन चिवडा जणू खर्चा किया दियो, जो हाण मुठी भरच, अन छोरान हाणो भरच। अब छोरान काई द्यावं, पण तमने म केरो छु। जणू छोरी याडी चुले माई राख काढी, बारक्यासे हाते ती अम्मा चालू छु, म चालू छु। याडी जर ठामी ठाम कशेले की, बारकीस लाडेली बेसन वो सुद्धा वो पर हात फेरच। अन वो छोरीन हम माराचा, वो छोरी नानी बीत याडी न बाबा, यारे घरे नाय। हाते पर पाणी रे दूध पिए ना। सिंह तब उंदरी रे घरे बाबा। अरे, अरे, घूमियो। बाप खोळो मारा नाय, यारी लंगोटो मारा नाय। शाबास। खेते माहिती, किचडे माहिती, सारी दाडो कबर कष्ट काम करन आय। लाडली फक्त देख लेणो, हाते झारी लेन, घणमन लोटा लेन पाणी दच। वाह। किचडे हात पाय याडी बापेर भरे भराय। बेटीर हातेरो पाणी पिदे की सरानी लगाडा जो चिंता पुत्रच। वाह। बेटीर लाडली हातेर पाणी दसवो। चिंता पुत्रच। वाह, वाह। हमार छोरान पूछो नी बेटा, पाणी दे। अच्छा, खरे काम करना हरण डिग्री आहे काही। जर वो छोरी काही कर, नानकी ती मोठा हे पागडी वाळो बाप दे देना। ए, दोई घरे दिवो। अरे, काकियो। समजे कोनी, अब राय पूछो, आणि कार्यक्रम बंद करूचो। हाँ, चलो। समजे भिया, खटिकेन गावडी देरे छो, बामणेन देरे छो, पाळेवाळेन गावडी करे की काही मन ओळखीन देरे छो। कोनी। आणि बेटी देखो हमारी याडी, काळेन दिने, नट्टेन दिने, आंधळेन दिने, कुबडेन दिने। कोनी। हाँ, नानकी ती मोठे जाई जना। हाँ। पागडी वाळो बाप दे दिए जेन। बाई। वो दोई घरेरो दिवो लगाए न। शाबास। वो छोरी वत वळा दच। हाँ, आणि जेर सारू पेड़ा, जेर सारू काही करे ते काही, जरा चरण ध्यान में दी जाओ। वो छोरी वत चली जाय। समळे नी आकाशेन रे, बंगला माई छोरी पत्रेर शेडेम दो, पण याडी बापेन सांज परबाती, एके हुरदेम गोकन रकाड़, हुरदेम गोकन। भाई भोजाई तांदी जाना। अरे महे काय हो लाडली ना। ओ फोन लगाऊ रे जमाने ना। फक्त बेटीन मालम वे जाणो, एसे बेटी वाली छ। शाबास। फक्त मालम वे जाणो। भाई भोजाई हरे मरचा ठेचार नाई याडी बापेन करेच। वाह। मालक फोन देनी, ससरो फोन देनी, जेठ फोन देनी या, ओर बारकीसे चिट्ठी मा, ओर पोतड्याम बारकी चिट्ठी याडी बापेरो फोन, शेजार्यारो फोन रच, जना शेजार्या कन जावच, मार काले ती मारा बिन मारा फ्री सारेच, मामा चिने को फोन लगा दनी मन, मार बापेन बोलेच, मारा बिन बोलेच। शेजारी कन ती फोन लगावच आणि याडी बापेन कच बा, कालेर माराडीन थोरी सारेच कत मार घर नाव, तम जीवडान धोको कर्यो तो मन वनवा उन्हाळो वे जाय। मारो कुण छ रे बा? घर नाव केवळ ऊ लाडली बेटी छ, ऊ बेटी आज 90% बेटी याडी बापेन समाळरी छ। वाह, वाह। 90% बेटी याडी बापेन समाळरी छ। शाबास। बेटा हमें कोई काळजी करीरे। कोनी। आणि ओर हमात्रा सोई करन, आवडा गुदड़ गुदड़ संसारो करन, हम उन्हाळे मा वैसाख एक जाच, जो चैत वैसाख वर मिना लागरोच, दिनचर्या एक भजन करूचु आणि कार्यक्रम आता टाप कर दूचु। लारे गे जको दाड़ घणे आचे, घणे कठिनाता। लारे गे जगोदार घणे आजे, लारे गे जगोदार मारे आजे। लार गे जको दाड़ घणे आचे छ। अरे, घणे कठीण छ। आन घणे कठीण छ। बा। अरे म जना, आ म कने दिदीटो। छोरी साम जायेर वेणो, पामाचारी जायेर वेणो, तो तीन तीन दाड़े ती सही बैंकेम पिसा भरो जुं, बेटान न बोड़ीन केवड़ा म जाऊ केरो चु बाई पलारी। जा, हा काई निकलो? देखता दी चार दाड़े, जर इनेर मीटिंग होस घरेन, बैंकेम मीटिंग होस, इनेर मीटिंग होस, याडीन हाप, बापेन हाप। कतरा पिसा आवच? 50 रुपया जायेर, 50 आयेर, 100 रुपया। अन 50 रुपया दच केन, बाईरची जारेन खाए। हमारे यारी धणी जर वाटे कोई आडळ गे पै पामतो च्या काई करा, उनेर तो गाड़े समजे का? हाते ती इज्जत कमी करन ला। कारण म जना मुकादम वेतो, जना किराणा दुकानदार वेतो, जना रुईर धंदो करतो तो कतरा पिसा है? फक्त 1000 रुपया बापड़ीन हाटेदार दे नाको। पाटेर पाणी जाव जुं मार कन ती पिसा जाव, कोईच पूछे कोनी मन। वाह। 1000 रुपया मालकन रो वाड़ दाने। 1000 रुपया दे नाको पिसा कोई पूछे नी मांग। बे बाप पिसा किमा जारे छ, काही जारे छ को। आब को हेरो तो मत मेल करो छु। लारे गे जको दाड़ मारे। लारे गे जको दार मारे। जेर छिचार नौकरी लागे, जेर मास्तर होण, जेर तलाठी होण, जेर ग्राम सेवक पूछो। मुंबई पुणा नेवण जो मामा गोवटी फोन लगावच। रुई वेचो, सोयाबीन वेचो, खेतारी माई काई बी माल। आपण कानी पण ये टांडे माई कुण केदो चन काई निको। जन रातेर 10 वाजता फोन धाट्या वाचून येर। बा, सोयाबीन वेच ना बघस। हा, कतरा ही। आणि एसटी, जन एसटी मन क्या बेसच नी? एसटी मा तिकीट काढायला कोर तीन तीन वेळा आरडाव। तिकीट, तिकीट। वा। तरी रस्तान गाडी आडा रेस लोक, चेकिंग करेवाळ। हा, हा। अंग हुक करच, दकाव तिकीट, चेकिंग करेवाळ। जो तमार हमार छिचार घरे हम चेकिंग करच। करन तम जको पटा दो पटा रकाड़ो। मोदी नाकरोच नामे जको वतरी बँके मा, वतरी लाडली बेटीन, वतरी समाधानी ती खाए जरूरी है। चारच मिनारो पावसाळो, चारच मिनारो हिवाळो छ, न तो आंग चैत वैशाकेर तावडो छ। चार मिनारो पावसाळो, चार मिनारो हिवाळो छ। अंग घरो अंग एक दिन। याडियो, तमार शान फक्त मालकेप छ। वा। मालकेप शान छ। अन मालकेर शान तमार छ। वा। मोटरसायकल दी टायर। हा। बैलगाडीन दी चाके। वा। बाईन स्त्री आणि पुरुष ये दी छ। वा। आणि ये संसार ये चाके छ। वा। ये दोई जणा जर आचे रे की नी, हा। तर दही दुधेर हांडी काई उपणच। हा, जो संसार उपणच। वा। पण एक एक बाई जको बियान आत कोनी, बक्कळ टांडेम नामे सहित मन मालम छ, नंद्या बळद कर मेली छ। हा, मनक्यान जाय देर छेनी, एवढी जाय देर छेनी, हा, आप पिसा कुण लावच? मालक। मालक। वाया रे दो, खेत लिए रे दो, पिसा कुण लावच? मालक। मालक। आणि तन ठालो फालो का मोटो पणो करच? धण्याणी म किदी, धण्याणी म किदी, धण्याणी, से म किदी, येन काई हालत तो। 10 रुपया शेकडा ती, 5 रुपया शेकडा ती, पिसा कुण लावच? मालक जान। एक दाड ही पुशेर मिना छ, पुशेर मिना मालक जामेलो, सारी 7 वाजता जामेलो, बगर बाटी खायेर जामेलो। आणि बगर बाटी खायेर येन पिसा मांग, वोन पिसा मांग, होटो आयेन वोन 9, 9:30 वाजगे। या आवडी वात केरो छू न कार्यक्रम थामारो छू न। 9, 9:30 वाजगे। आणि ई छिचारेन लेन, गोदेम लेन, घरेम कवाड लगाडन सुती वेरी। थर थर करो। वाह। 50 मनक्यार पगे मात पडन, सवार छोरी नकतारोच, खेत लियेरच, घर बांधेरच, पिसा मांगेन मार मामा नाना जावाच। हा, आणि भारती कडी वजारो, ए, कवाड काढ ए, गणगार, कवाड काढ ए। अदा! कोनी कवाड काढेवाळ म। ए, म घणो कदरागो छू, कवाड काढ, कवाड काढ, मर जाई भेन काई म? याडी मरगी है। आज मरगो करन केरोची काई तू? तोन तो 6 मिनारो मरगो करन छोड मेली छू म। वाह। काढ मांदी कवाड काढ। कोनी काढेवाळ कवाड। एक नाही काढूनी म। माटी केलागो, घरे मुंडाग बारवा र, बारवा मज मर जाई केलागो, कदरागो छू म। याडी मरगी है, 6 महिना वेगो मरगो करन, अन आज मरू करन केरोची काई? मरे नात्रा येंडोच काई माटी। बाई सामू मरणो कोनी। ई गो, घरे मुंडाग बारवा र, असो हंगोळीर भाटा, असो भाटा वटायो, असो भाटा वटायो, अन बारवाम पटकेर टाइमेन बापू मार एकला। जोरेम पटकनो, धक्को आवाज आनो, अन धासनान पिलेने नानी कवाड़े कन चिटको। भाटा बारवाम फेक्या, अन यान चिटको, ई निस्ती घाघरिया पण पामड़ी पण भार धास आई, अन माई नवन देख। बारवाम पाणी हालरो, अरे, कंतान रो माते पर, कड़े पर, कक्के पर पड़ो, याडी सहेज के बीजो काई रांड्या उनाळो किदो, याडी घरे रो। ओम बारवाम नवन देखरी, अन ई घरेम धरोसो। ई चलेगो घरेम, घरेम जान माई ती कड़ी लगा लिदो, कड़ी लगा लिदो, ई घाघरिया पामड़ी फस, ई माई ती अंधार गड़प र, वजालो तरी लाऊं, जेठाणीन बलाऊं, जेठेन बलाऊं, नायकेन बलाऊं, ई जातानी टुकरी तरी माते लुक लागो, आई, ई माई ती कड़ी लगाड़ दिनो, ई केरी, ए छिचारो, कवाड काढ़ो रे, कवाड काढ़ो, तमारो बाप बारवाम पड़गो। ए छिचारो, कवाड काढ़ो, मस्त करंगड़ी नहीं चिरके दिनो, दी तीन वेळा चिरके दिनो, क्या? काढ़ारी चिकरा, याडी मरगी। अन तू माई कतेन गो केलागी। तू माई कतेन गो, कतेन गो? कतेन? म तो घरे मज छू। कवाड काढ़ेची कोनी, थेट मन परेशानी करोची, केलागो। नायकेन बलायू, नायकणीन बलायू, जेठेन बलायू, सरपंचेन बलायू, उपसरपंचेन बलायू। जन माई ती केरो, वतरा केन कशेन? आदो तांडो बलान लानी, आदे तांडेन काई करीची केलागो। भारती केरी आदे तांडेन काई करीची, काई करीची, म पूछू छू उंदेन। रातेर 8 वाजे ती छिचार लेन म घरेम सुतो छू। मार तांडरी केर घरे ती आई पूछू छू केलागो, केन केन बलाव जेन बला। 8 वाजे ती म घरेम बाल बच्चा लेन सुतो छू, तू केर घरे ती उनेन पूछू छू। ये नाही वाटो तांडरो घाला बाई पेचे। लोक भी आये जो कोण की आजकल आगो घाघरिया पामड़ी छ, वगाड़ पगाड़ छ, से लोक मन ना बकड़ आजकल आगो। जन भारती हुबीस्तानी हात जोडी, तार पगे पडू छू, तुझे तलाल मसाम कयाड़ी, तार वाते डावलूनी, आजे ती काई की जको सामळू छू। ये मुंडे ती वाकड़ो तिकड़ो बोलूनी, तार कर रही पगे पडू छू, कवाड़ तो काढ, हानू नवन खवन रे जाणो। वाह। या, हानू नवन खवन रे जाणो, मालकेन ताकत छेनी, पण मालकेन ताकत छे, तमे आवड़ा मोटा पड़ो ये मालके सारू छे, करन आज हमार नायक मामा, हमार नायकण मामीरो, कवड़ाई डाग डागिना घाली, आज हमार मामा छेनी, आज हमार मामीरो पूरो शोभा, पोळार दाड़ेरो साज उतर जावच बळदेरो, जो हमार मामी आज तकड़ी हेगी, सेवा भायान तो विनंती करू छू, सती सामा दादीन विनंती करू छू, आदेश तानी ये सेवा, मात, शेर, भूली चुकी हेय, म सेर पाय दर्शन लू छू, मार कार्यक्रमात हेवा असो जाहीर करू छू। प्रभाती राम प्रेम आजी सुंदर असो एक कार्यक्रम ये ठिकाणी रूपर महाराज आवाळच अन उंदेर हाते ती 12-1 वाजुस्तर आजी कार्यक्रम हेवाळच। बोलतो बोलतो शब्देर अशब्द हेगे लो, मन तम माफ करियो, भाई करन बेटा करन माफ करियो, कार्यक्रम हेवा असो जाहीर करू छू। जय सेवालाल, जय सेवालाल, जय सेवालाल। ये भजने बदल गोविंद नामदेव राठोड।